Nrao joto, Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no skang ther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe taoh wo bo, bo suhu brouh nrao nai ye tongmo. Bo khe para wo mphang waphang kái naima ba panda wo para manang wo nouh keha kenoi khe baihkhlailai ye. Chung khum rao mphang rao káilai sei. Para wo tongthaoma khe tongwanaima ba panda wo le leader rao nai saoh chouh saohthaihmo bai le mai ya. Para development khe nai le leader saoh chouh saohthaihmo bai mai ya. Para ni brouh rao maha chouh saohthaihmo bai le mai ya. Leader khe tongnai bai, para ni lugo proja bai khe saohthaih ye baha khe, khu bachru yak bachru khe ye chung joto nangkhruhlai ye samung tang khe se para le tongthaoma pho no ong nai, para wo pho development pho no ong nai. Are ong mi bo Khasnam para. Abo chung skang wo tongmo para le jeja phung thou. Bo le para ktang ha ba. Khasnam para ongmo dei. Khaphang snamlai ye, para wo tongthaoma khe khe ye, para wo je brouh phai pho visit khe phai naima ba panda wo. Para tongthao ri nai bai naithao ri nai le, chung joto kau baha khe samung tang saoh naima se nang ou. Are ong mi tini yo chung bo khum káilai tong ou. Nokha bosi tham broi, bosi broi, bosi ba ni yakgu wo nrao joto phai ye nailai phai di bo para bre phung tong no. Are ong mi nrao joto no pho kabo ou, nrao joto pho jan jan ni para wo bo dei khe ye nangkhruhlai ye, nouh keha baihkhlailai ye, para no snamlai di, para no fresh khe nai, nobar kaham mai ye, sori saisto ham ma nai, aphi broi chrai pho tormari pho tongmai ou, nobar kaham mai khe se. Khe sori saisto pho no ham bo, bengtai tumsa pho no kom ou. Are ong mi tini khe World Environment Day sei. Are ong ba ye boro environment chung kaham mai nai sing khe mphang waphang se nang ou. Para ni development mai nai, para ni ham panda ong nai, para fresh ong naima ba panda wo, leader ong ye tongnai rao ben jati ni thing thanng ye, saing ye lachia kri ya public ba panda wo ong ye mphang waphang saing ye tibi ha. Abo dei yo no Khasnam para ni lugo proja rao pho khakchang saolai ja ye. Brao pho no joto khu bachru yak bachru khe kau baha lam baha khe ye. Leader rao saingkhouh timo mphang no para naithao ri naima ba panda wo joto kau baha lam baha khe káilai ha. Are ong mi boro wo leader kaham ong khe se lugo proja rao pho khakchang khusi kosto sasti mai ya ong ou. Leader hamya ong ha sing khe lugo proja pho tongmai ya, kosto sasti kekto ong ou. Are ong mi mma-mpha bura burchuh no tuithei ye, zai khe nai ha sing khe leader kaham se nang ou. Abo dei yo no leader kaham le tini lachia kri ya je thing zaga pho baihcha ye sarao ye mkha ragmo bai dei yo no tini mphang pho khum pho hajar hajar saing ye tikhouh ye tiphai ha. Are ong ba panda wo samung kaham tang ye joto para fresh khe ye para tongthao bai naithao je brouh phai ye visit khe phai pho, being bai kaham sa yagmo being bai naithao mi hing sa khe se lugo proja rao pho, muhkhang mai ye khorang mai ye brom mai ou hing ye no joto no siri phi ou. Tini World Environment Day sei, boro wo Khasnam para ni lugo proja rao mphang waphang kái thing yo. Tini BSF rao pho phaikhlai ye, bo para wo brao pho khum naithao naithao ri phai ou, brao pho no káikhruh phai ou. Mphang waphang pho kaham kaham khe brao ri phai ou, boro wo khum kái thing yo, mphang kái thing yo brao chung bai pa tong sing ye, chrai khnai bai la sing ye, brao mphang kái thing rao chung no pari ye, bodei khe ye tini yo para snamlai ou. Are ong mi chung joto snam ye tongnai, fresh khe tongnai, abo le chung joto ni daito sei. Are ong mi leader bai public rao kau baha khe ong ye samung tang khe para le develop mai ou. Khakchang ha nrao joto nai ye tongnai rao no aini channel nai ye tong di, ang te khupor kta update khe phi nai.